Kandidatu bolsa estudu ho nivel lisensiatura no mestradu na'in 44, tuir teste internasionál iha lian Inglés nian, molok kontinua sira-nia estudu iha nasaun Tailándia ho Malázia. Fundu Dezenvolvimentu Kapitál Umanu, servisu hamutuk ho LELI, realiza teste International English Language Testing System ba kandidatu bolsa estudu timoroan na'in 44 ne'e, hodi ba hala'o sira-nia estudu iha nasaun rua ne'e, sábadu foin lalais ne'e, iha Suai Room Timor Plaza. Diretór Ezekutivu FDCH, Júlio Aparício hateten, FDCH hanesan entidade ida ne'ebé dezenvolve rekursu umanu ne'ebé forte, hodi haforsa no kontribui ba prosesu dezenvolvimentu nasionál. No, ho vizaun ida-ne'e, FDCH rekruta bolseiru timoroan sira ne'ebé ho nivel lisensiatura no mestradu, hodi bele kontinua sira-nia estudu iha rai-liur. Bolseiru na'in hira ne'e sei ba hasai estudu iha área hirak, hanesan IT, petróleu, kontabilidade, inklui mós área turizmu nian. FDCH ne'e hanesan entidade ida hodi dezenvolve rekursu umanu ne'ebé forte, hodi haforsa no kontribui ba prosesu dezenvolvimentu iha Timor-Leste. Bazeia ba vizaun ida-ne'e, entaun ami tenke implementa programa ida ne'ebé di'ak, programa, planu ida ne'ebé justu, no garante duni atu responde duni vizaun ida-ne'e. Tanba ne'e maka ami rekruta ona bolseiru barak ne'ebé prosesu liu tiha ona, maibé ninia prosesu agora daudaun ami atu haruka ami-nia estudante sira ba iha nasaun rua, hanesan ba Malázia, ne'e ba iha IT, no mós ba iha petróleu, no mós kontabilidade. Depois ami mós ba iha Tailándia, ida-ne'e ba iha área turizmu nian, mestradu. Entaun para responde vizaun ida-ne'e, entaun prosesu ne'ebé ami kria mak ne'e. Primeiru, ami loke ba públiku, depois estudante hotu-hotu mai hatama sira-nia dokumentus. Jadi etapa primeiru ami halo selesaun dokumentus. Ne'e ami júri ne'ebé ami prepara ne'e mai husi ensinu superiór, mai husi MPI, FDCH rasik, ida-ne'e membru júri. Para garante kualidade, garante transparénsia, ema hotu envolve iha laran. Ida-ne'e, entaun, prosesu ba nasaun rua ne'ebé agora daudaun la'o hela, iha sira sei tuir hela teste ne'e, hanesan ohin ha'u dehan. Primeiru, selesaun dokumentus. Depois de selesaun dokumentus, ami halo tes inglés bázika. Ne'e etapa primeiru ne'ebé ba hotu-hotu, para ami koko, tanba ne'e ba nasaun liur ne'ebé hanesan Malázia, Tailándia, ne'e só estudante ne'ebé hatene inglés mak ba. Entaun, ami teste ida-ne'e, depois etapa segundu ba lisensiatura, ami, tanba ne'e ba IT no mós ba petróleu, entaun ami halo teste hanesan matemátika, kímika, fízika, ida-ne'e. Maibé, ami servisu hamutuk ho LELI, para garante kualidade, transparénsia. Entaun, ami fó fiar ba sira, sira mak prepara matéria ho buat hotu-hotu. Ne'ebé ami FDCH, tantu ministériu, membru júri, hanesan MPI ka ensinu superiór, FDCH, ami la hatene saida maka sira prepara, ami saida, tanba ne'e mak ne'e atu garante katak ida-ne'e. Depois terseiru, ami halo teste ne'ebé rigorozu liután iha LELI, hanesan etapa terseiru ne'e maka agora daudaun la'o, sira iha ne'e ami uza maneira LELI nian. Sira iha kritériu, hanesan entrevista, depois listening, writing, eskrita, ne'e sira teste ida-ne'e komesa husi dia 18 to'o mai ohin. Nu'udar diretór ezekutivu, ha'u iha obrigasaun atu sujere ba governu katak wainhira bolseiru sira, kuandu governu gasta ona osan ba sira para sira ba eskola iha rai-liur, fila mai governu tenke tau prioridade ba sira. Buka kedas servisu ba sira, wainhira sira fila mai, ami tenke hetan rekomendasaun husi FDCH, sira tenke utiliza ida-ne'e. FDCH mós husu governu, bainhira bolseiru sira-ne'e remata sira-nia estudu no fila mai, tenke fó prioridade ba sira, tanba governu finansia sira ba hasai estudu iha rai-liur, atu bele fó kontribuisaun ba dezenvolvimentu nasionál. Enkuantu bolseira Maria Pinto konsidera ne'e hanesan priviléjiu ida, tanba atu hetan oportunidade ida-ne'e, la'ós prosesu ida ne'ebé mak fasil. Mulai entaun kona-ba ita-boot nia ezame ba loron ida ohin, ita-boot esperansa karik. Di'ak. Ha'u-nia naran Maria Pinto. Ba loron ida ohin, ha'u sente hanesan priviléjiu ida, maski seidauk, teste finál seidauk sai. Tanba hanesan timoroan, ha'u sente bangga, tanba ida-ne'e la'ós prosesu ida ne'ebé mak fasil, no la'ós liuhusi prosesu ida ne'ebé mak ida ka rua de'it, maibé liuhusi prosesu barak, mak ohin loron ami to'o iha teste ida-ne'e, mezmu rezultadu seidauk sai, maibé nafatin fiar an, nafatin ho koñesimentu báziku ka baze ne'ebé mak ita aprende ona, ha'u sente ha'u mós bele atu kompete ba iha oportunidade ida-ne'e. Karik liu saida mak ita-boot sei bele kontribui ba prosesu estudu ne'e rasik? Karik liu ba iha bolseiru sira-ne'e, em primeiru, sente kontente liután, tanba nasaun ida bele hili ami hodi hola parte mós ba iha oportunidade di'ak ida-ne'e. No iha futuru, ha'u iha planu ida katak bainhira saida mak ha'u aprende ona iha universidade ne'ebé mak sei mai, ha'u hakarak aplika no em termos de prátika no teoria hotu ne'ebé mak ha'u la'ós aprende de'it iha rai-liur, maibé saida mak ha'u aprende nasaun atu halo kompara, hodi mós bele halo implementasaun ida ba iha liuliu iha baze hanesan munisípiu ka komunidade nia leet, hodi fó mós benefísiu ba iha komunidade sira, liuliu ba joven sira. No atu sai mós enkoraja joven sira atu nafatin luta ba sira-nia futuru. No nia promete, wainhira ninia estudu remata, fila mai nia sei implementa matenek ne'ebé nia hetan, hodi kontribui ba dezenvolvimentu rai doben Timor-Leste. Portantu, totál bolseiru na'in 44 ne'e, kompostu husi feto 27, no mane iha na'in 17. Reportajen Epifania de Carvalho, Marquita da Silva, Televizaun Timor Post.